Aqkaq ma maeqtsoeq deuq nawq-anr jer muiq nga de, darbof daef ur-a de. Aqgar jawr aqkaq maqsiq. Harhoq kaq bae jawr laf-or muiq laer nga, aqjeq keuv muiq siq nga, daef-awr nae yur haw-ir. Yawmuiq nga de, yawqha nav yawmuiq yawmuiq. Aqkaq ma. Ngaq-anr bae maqcoer-anr nya laer ngar coer haw tiq ghaq-euq coer uqduq yawhuiq mir. Maqtsaq-aer ya ngar tiqpov coer haw-awr nae darbof daef-aer naeq-euq maqcoer nya le, ngaq uqduq yawhuiq mir-aer. ธรรมชาติก็สวยมากนะคะ ธรรมชาติก็สวย นี่จะเป็นอย่างนี้ มาขึ้นโบสถ์ใหม่นะคะ Aqjox taqyur yawshuif davle de. Aqjox taqyur yurma yawshuif davle de. บ้านเล่าอา เราคริสตจักรบ้านเล่าอา Taq nar jawr ngae taq nae jawr mir-a. Myav le, ir Miqyaer guiqlanq baqdanae oekeuv naeqlaf saq ma laer armyav ghaq oe. Saqlaq naeq nar. Saqlaq maqdan oer baq oe-aq, armyav oer ma. Aqgar ir-aq saqlaq. Saqlaq yawcawq nae ba, tser maq paw gar aqjeq janr ir aer-eu siq. Aer ir laer ir-aq. Aer-nga-aer ma lor. Maeqtsoeq taq nar duq car taq nae jawr mir-aer, maqhaw siqnya mir-a lor-aq. Taq nar duq muiq taq nae jawr. Har heugar bae oekeuv nya nar, liqsawq aqkaq meuqseuq har ngeur-eu dawqtawv uiqlar jir taq nae. Taq nar, เกาหลี khof par jawr lawq, lafbuiq ghawq jawr jawr keuq jir-anr so jir taq-a iqnan. Heugar maqya mawr. Armyan armyan laf teu. Jeq keuv muiq siq-anr mawr taq. 我要把穿的比较好样 Aqjeq keuv muiq siq-anr mawr taq.